Chima ningẽxma. Tatükama paxcüri na. Tanachemagüxü̃ cuxawa laya carü apresentação. Tá, bora ver, essa aí remete, viu, né? Ñaã chima ningẽxma, quero bate, não. Tarĩ, tarĩ, tarĩ. Taca ira cuwa ta chaba ruaca. Ngau tigo. Tani de sec. Bati mujer no nama mana ora gre na nama ella na pet. Bati mujer responsa no nama yo. No, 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 cabra na jao ni. Ya, me, no, de si nai na ngo na na jao nge to cabra na.